Stu cuntu è pi diri grazie. È un cuntu chinu chinu di priu e chinu chinu d'amuri. Iu sugnu un improvvisatu, un haiu né arti né parti, un sugnu un atturi e mai sarò un atturi. M'haiu occupatu sempri di lingua nnâ me vita e fazzu sta cuasa 60 secunti picchì mi nteressa a vidiri a fini ca farà u sicilianu. E pi unu senza arti né parti e mancu santi in paradisu, fari un spettaculu nicu nicu dedicatu â Santuzza, nnâ simana dû Fistinu, nna ddu Cassaru, dunni poi ci sfila u carru câ Santuzza, è una cosa ca nun si po spiari. E vidiri tanti cristiani ca si vinniru a sentiri una cosa ca scrissi iu e poi dirimi puru ca ci piaciu, pi mia, vali cchiossai di tuttu l'oru dû munnu. Poi quannu finivu u spettaculu mi firmavu un minutu e ci pensavu e dissi: "Un è veru ca iu un haiu santi in paradisu, una l'haiu sempri." Santa Rusalia è ddu gruppu nnê cannaruazza, dda cosa ca hai ccà ogni vota ca ti chiama u papà e ti dici: "Figghiu miu, accattamu un litru di sangu sicilianu, u vinu ca nni vivimu nsiemula ogni vota ca tuorni." E tutti i voti ca me matri mi chiama e mi dici: "Viri ca rumani Alberto Angela parla di Palermo, poi viritillu nni Rai Play." Picchì a verità è ca ti nni poi iri puru ncapu ô munnu, ma tu resti sempri un palermitanu. Santa Rusalia è a santa di cu riesta, di cu si nni va e di cu vulissi turnari. Ma soprattuttu stu cuntu ci vogghiu dedicari a tutti ddi picciriddi ca stannu criscennu cu nuatri ddà fora, ca su luntani di tuttu e di tutti, ma stannu criscennu comu palermitani chî scagghiona!